Tuni kho a video hi gamtin muntin gamtin hung kipapoh um maithei. A point chetchet a kichih sesel a kisei ding jong ahipon, hung hetsah maithei. Toumun kihoulim, ahilouleh konkhat dinga chu thusim ngaidan a ina ngaitho diu dan khat chu hung hintin, lunggel ngaito, inamsung dinmun u chungchanga kamudoh le kangaidan ho, kapohnatna ho joh hi tuni kho a hi katahlang nomin, nangin jong phaten ngaiyin dih nasah ding katahsan in. Kasei nom chu, inamsung dinmun hi tulai tah in kaven hile, amol penpen in jong pohnatna sangtah akinei in, lamkai ho umchan, mipi ho umchan, ikilungto dan u, ikilungto lou dan ho hi nasatah in ka sentiment atongkha lheh jengin, lainat vang aum lheh jengin ahi. Tuni a hi Kukite in igamsung uva hi boina ijat inei uvem? Simjou jai hilou ahi. Boina khat jong kijou lou ahin, ahin, Kukiten tuni kho hin simjou jai hilou boina inei tauvin ahi. Ahile, tuni kho ahin kaseidoh nom chu, igamsung u hi aboi mama jeng tan, pohnatna aum jengin, MLA ho dem poute, lamkai ho dem poute, kidemna jong bol poute, as a Christian khat hina in, Christian mi hina, hiche lhagao, imi hina chu pudoh in, chonnemna thei chan in chon jong thei um uhite ti joh hi katem nomnau ahitan. Chule isei nom u chu, tulai a hin igamsung u dinmun gal le tol nei lai, athi amang ani anin um jeng uvin, Kukiten idei ingaichat u gamtum ipi hijongle idei ho hi muna ding vang hi kiniam lal puma jong umpou hite. Pathen in athilgon hi khatvei tengle eiho ding apha khat chu ahin gon teitei ding, ahin gon louva ahile ama chu i Pathen u dihtah hilou ding, acha ngailu tahtah mipa kiti theilou ding ahi. Mipa le minu in achate angailu in, akinepna diu achate kinepna ding khatvei le thil khatvei aboldoh in, anungsuna le acha ngailu lou ahi jiuvin ahi. Hibanga chu tahsa lama nu le pa banga inei u chu lhagao lama i Pathen u ahin, aman jong eingailut diu ahi. Eipeh lou ngeingei a i Pathen jong aumlou hiding. Chuteng tahle Pathen in eipeh louva le eingailut lou u jong hiding ahi. Amavang hiche chu Pathen lungput le ngaito hi naisailou ahijeh in, veikhat tengle ilungtup le ingaiho vang Pathen eipeh diu ahi ti chu kaseidoh nom masapen. Hiche tuni kho ahin eiho le eiho kah in kidemna jong bol poute. Lamkai ho, MLA, miching, politician jat chom chom ho idem jiuvin, thingnoi ho idem jiuvin, lungset tah in dem tapou hite. Kamudoh chu ipi ham tile hin, gamsung le dinmun ho hi ilamkai hovin jong athei topsuva pan alah uva, amahon jong athei topsua nam mipi phatchom dinga pan alah u, namsung phatchomna pan alah u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Eiho hi mi khat athemna sanga athemmona joh akimu bai a, amit theina ho, atohphatna ho hi lhakhat ham isei a, i viral sah a, isuhminthang le kichai jeng. Ahivanga hiche thilpha ahin boldoh nu boldoh pa chun thilse khat ahin bol nikho tengle, athilpha bol lhakhat sung sehseh kisei minthang, ahivanga athilse bol chu akum akum a kisei sei jeng te, ahijeh uva hi kiboilo jeh in. Hiche jeh a hi lamkai ho jouse jong anytime, everyday, phat jouse a perfect hilou ahi. Hiche hi isuhmil lou diu. Ajeh chu lhasam dihdih jongleng, mi lhunglhom hijongleng, neolai a chu ahilouva le chapang kho helou hinkho hi iman lai joh hi akoi koi dinga alenop joh ding danin tulai context dungjuiyin kagel in ahile, neolai hinkho joh lhangai um jeh in lunggim lungdon khoisat jong umtalou ding ahin, tuni kho ahin lunggel thei cheh ihung hi phat uva hin social media a ivetna, news ivetna, igamsung idinmun ho ivetna le kinel kibaona, kiboina ngen, kiboina ngen ho akimu jeh in, hichea kona hin gam ngailut dan, namsung dinmun ichan a boi ham, ichan a khangtou ham, ichan a khangsuh ham, hiche ho kihe soh kei. Hitobang ho hi ahin kivet teng le hin, gamsung namsung pohnatna akinei thei in, hiche ipohnat jing laitah hi ilunggim u ahung kipatna ahi. Hiche jeh hin social media a jo chanin keima tah in jong social media a igamsung u, inamsung u ngailutna thu akisei jin jo khamkham in, hitoh kilhon ahin, ana kisei masang sangin, ahung kisei a kon ahin igamsung dinmun jong akihe lheh jengin, hiche hin pohnatna jong lentah tah ineina kom aum jin ahile, tuni kho lunggim vang aum thouvin. Kaseidoh nom chu ipi ham, einbon, eimi lhamin, insung ilupna, itouna muna thil chi dan ivetna, namsung ipohnat thei ahile, politician leader inei ho, thingnoi leader inei ho, lamkai MLA, miching mithem tahtah inei ho, asun le jan a gamsung le namsung ding thu a kisalala buipia gelgel ho, abih abih a lamkai inei ho, hitobang ho hi itia lunggim da dem ti hi kahin geldoh in, ken vang tuni khun lamkai ho kadem ngam tapon ahi. Kaseise ngam pon ahi. Kei, keinbon gamsung dinmun neokhat kaga gel a le, kalunggimpia, kagenthei pa, kapohnat ahile, sun le jan a gelgel jing lamkai ho hi itia pohnat da dem, itia lunggim da dem. Aha gel val jiuvin, nikhat le asam jong hung pul nalai intin, hiche jeh a hi lamkai ho hi imo dem dem lou diu ahi ti hi akhatna katahlang nom. Lamkai ho idem jing nau chunga ibol lou tah diu ahi, katimin kamudol kasei ahi. Gamsung dinmun hi vephau hitin, kingaito phau hitin, koima jouse a perfect a kiumpoi ti hi hecheh leuhen, miching natoh, miching lunggel inei thei diu, miching ihinau joh hiding ahi. Kidem kiseiset hi mingol ho ahi ti jong hi kahinkho a kona kamudol ahi. Hiche chu ahi. Ahile, tuni kho ahin, anina asei nom chu, gal le tol neilai ihiuvin, mi konkhat in, gamtum hi kimu taponte, lamkai ho duhdah lou, mipi kilungtoh lou, iti kimu ding ham, tia gamtin isei uvin. Ken vang kasei nom chu, Christian khat jong ihiuvin, abul langa kasei banga, Pathen itahsan nau ilhaso lou uva le, nang le kei khanga kimu hih jongle, tu le chate khanga vang hi, Kuki society chunga kikhelna khat beh Pathen eipeh thotho ding ti kakinepna ahitan ahi. Kangaito dol, kamudol, Pathen katahsan dol pa chu keima view dan kasei ahi. Hiche hi, nang tahsan ipi ham, kei tahsan chu chu ahi. Hiche ahi, kasei nom chu, ajeh chu ipi a kinep lalna aumpoi kati ham. Christian dihtah chate, Christian dihtah, Pathen cha dihtah ihinau hi, kagel in lhagao lama lungmonna kanei chomin kageldoh in, hiche na hitobang thu hung pot thei. Ajeh chu, ahivanga kasei nom chu, lamkai khat jeh ham, kei jeh ham, nang jeh ham, ahilouva le mi khat chu namphu a, ipi ham khat agabol a, agasei them a, ipi ham, thil khat na itohdoh uva, iboldoh man, iboldoh uva kona hi, gamtum vang hi kimu pontin, idei ingaichat ho vang kimu ponte ti vang hi katahsan, kamudol, kagel dan khat ahina, hichet in tentong kasei theipoi. Iti ham, kasei be kit nom chu, avela kagasei nom chu, gamtum imuna diu hi, koiham khat gapan hat jal jeh a, ahilouleh, miching mithem ho kipei hat jeh ham, mipite kipei hat jeh ham khatna chu, iham khat ina hi ikithumdoh uva, ikidaldoh diu vang hi ahamsah in, amavang imuna diu khat aumin ahi. Hiche chu kagel dan chu ipi ham tile hin, mithi ho a kon, igenthei hahsatna uva kona hi imu diu ahi. Ajeh chu, igenthei hahsatna ho hi, moh genthei hitalou, ikithanau moh kithathana hitalou, vannoi in ahet ahi. Hichea kona chu min lainatna ahin nei ding, thil hi imu thei joh diu ahi ti katahlang nom e. Igamtum mu theina diu chu ni aumin, khat chu kaseitan, hichea kona chu imu diu kihanep aumpon, imuna diu hi mithi ho, igenthei nauva kona chia imu diu ahi. Ipi jeh em? Gal le tol inei uva, Meitei ten eithanau. Ahilou tuchung Tangkhul ten eithanau. Bible in, Pathen thu in, galmi tha kiti hi chonset ahi asei jong ati loupi, galmi chu tha ding mong hi chu. Ahin, galmi ho in, galmi hi chi chi jongle, mi hi atha ding dan lom khat um ahi chu. Ahin, Meitei te in eithanau ivet jongle, galmi hi jongle. Galmi chu itha le kichai jing, amaho in eithanau hu, Pathen sentiment a tohkhah ding kangaito ni. Alol kitana, thopala eikikhai a, akeng changa numei ho kikai a, ajamo kithampi a, numei ijam khat kirape ma, kibol genthei a, nunau chapang, aji umlou banga kibol a, Ahilou vale, upa nau lhan, nupi nau lhan. Tehse upa kidim lou a. Hitia chu sugenthei a. Meithal ikichoi a, igalmi ahi jeh a, ikap lih le kichai. Ahivang kap lih jong hita lou. Subol genthei nasatah a tu a. Hoilai lai, ajamo kithampi a. Hiche chung chuna ajona kithat. Hicho chu Pathen sentiment a tohkhah ahi. Chuteng tah melma tha a gimnei, hicho chu dihlou ahi. Ahin, Kuki ten hitobang hi ibol pouvin ahi. Chule, Meitei ten eitha uva. Achung chuna jong, tuchung pastor mi jam khat eithapi kit uva. Meipum meichang a hi, ikichoi a, galmi ho chu ikap lih a, itha le kichai. Hiche chu Kuki ten ibol u chu. Kakipa e, kipa um e. Ajeh chu galmi chu galmi bola, bola tha dinga lom ahi. Ahin, Meitei ho le Tangkhul ho in eibol ji nau hi, hiche chu hilou chu. A eng a louva, numei ho, pasal ho, hita hi eikibol chai kit a ban te le eikithat ji ahin, hiche hi, aval behseh a kithana pai Pathen sentiment tong khan tin, hiche ho hi, adih pon, hiche lai tah in a kakinepna le ni. Tu chunga jong, Kuki te mi ei thanau, ei kibol genthei nau, meithal seh seh a ahilou, ei kithat lih jing a, ei kikap lum jing hihen lang le, hiche chu ana um hen lang hile. Tuni kho hitobang hi kinepna um kit lou ding ahi. Tuni kho melse tah tah i kibol nau hi. Insung mite ahilou le asopi sanggam dinga hah lheh jongle. Hiche i sopi hovin. A thoh nau hi eiho gam tum muna jong hung pang le ti ka seidoh nom in. Vannoi in ahet chu. Tuchung i pastor ho thi jong vannoi in ahet chu. Christian jousen demna bol chu. Leader, Rome gam khu, chuteng tah le USA, hoilai hoilai a Christian leader ho jousen jong condemnation abol chu. Chuteng tah le akithat ho chu, mi maimai lou, pastor, Pathen lhacha, Pathen natong ho, ti chu. Hiche a hi Pathen sentiment nasatah a tohkhah ding. Vannoi mite in, Kuki te kibolna hi nasatah a ahin het diu, mi kibolna ahipoi, galmi kibolna ahipoi, mi kitha dan ahipoi, ahin ti diu. Hiche i thohgim nau hi asatna uva kona hi ngailutna ahin nei diu, mi ho sentiment tohkhah ding, i lu ho thopala kikhaina, i jamo i numei ho akithampina, alol aban kitan ho. Hiche ho hi, mi hon ngaina na hin nei ding hiche a kona hi. Gam tum, ipi jongle Kuki te a ding kikhelna khat vang chu government in hin gel thei intin, vannoi pumpi in ngailutna ahin nei a, support na ahin bol teng uva le government hung kijapi intin, central lang hung kijapi intin, hiche teng teng le chu hiche a kona hi gam tum ho, i dei i ngai ho joh hi hung kimu thei inte ti hi ka gel dan khat ahi, dihna sem nangin. Hiche keima gel dan thu ahi na. I gam tum u muna thei ding, i dei i ngaichat muna thei ding lampi khat aume kati chu hilai tah chu ahi. Chule, tuni kho hin, ei kibolnau, ei kisugentheinau, melse tah tah ei kithanau hi, hahsa intin boi lheh jongle kei ka kile pa chu. Ajeh chu mo maimai, kikap lum maimai ho, meithal a kithat maimai ho, kihi henlang hile, mi jouse chu meithal a kithi kha soh kei chu akoi koi. Hiche ho chu min imacha agel lou ding ahin. Melse tah tah ei kibolnau pa tah tah hi. Hiche hi amoh thi kit talou, amelsetna laitah chu vannoi in ahin hetlo a, hiche a kona hi melsetah a ithi ho jong hi pohnat um jongle alangkhat a kakilepana chu hiche chu ahi. Hiche a hi sopi a ngaicheng athim ho jong jana sangtah peuvin, chule amaho jal nangho jal a jong gamtum hi hung kimu thei ding ahi ti hi kakinep lal louna khat chu ahi. Na, kei jeh nang jeh in tuni kho in gamtum muna ding vang hahsan, isopi u athi ho kibolna ho a konin vang gamtum imuna diu joh ahi. Anaiyin, chuteng tahle mihem kibolna hilouva eikibolnau hi Pathen sentiment jong tongkhan tin, Pathen in eimoh vet lou diu, phelna khat vang eipeh teitei diu ahi. Eipeh lou ngeingei uva le Pathen hi aumlou hiding. Chuteng tahle eipeh lou ngeingei uva le Pathen achate ngailu lou hithei ahi. Amavang hitobang lunggel nei chu ahilou jeh in khatvei teng inpeh teitei ding. Khang ijat chenung hita jongle Pathen inpeh teitei ding. Nang le kei khanga imu talou jong, itu ichate khanga ahin mu teitei ding. Hiche chu eihon itohgao, itu ichaten ana kisan diu ahi. Hiche jong chu idei ingai, Pathen asuhbulhingna khat hiding ahi. Na, nang le kei khanga imu lou mana jong chu Pathen hin eipeh poi ti thei hilou. Itu ichate akit ason ason a, generation to generation, hiche jong chu hithei hi. Vai gei ngailou Pathen inei u hi kalungmonpi lheh jengin ahi. Hiche jeh hin igamsung dinmun hi ken, ngailut umdan, igamsung dinmun dan, hicheho hi jani vel dunga lunggel ngaito hin seng panpan mi hijongleng, igamsung hahsat dan kamu in kapohnat lheh e. Hiche in tuni kho in lamkai ho jong jana sangtah kapeh in, thingnoi ho jong jana kapeh in, politician, MLA jat chom chom jana kapeh in, abeh abeh a lamkai inei ho jong jana kapeh, ajeh chu kei jani dunga namsung thu ol ol a ngailutna jal a Kuki mi khat hina Kuki kimanchah dan hi ivetna kona hahsat dan kahe, kahe in, hiche a kona hi pohnatna kanei thei a le kanam lamkai, kanam miten iti apohnat da thei dem ti hi kamudoh in, lamkai ho jong moh demdem pou tin, itosot diu, ingailut diu, hitia joh chu kilungtoh le thakhat tah a ium diu ahi, ti pa hi tuni kha kalunggel ngaito le kamudoh dal ho hi kaga sei ahin, nalunggel ngaito chu nanga achom hi maithei, mi jouse a hi adih penpen e ti jong hipon, keiman tuni kha hi gamsung dinmun kamu dan ho hi, kalunggel ngaito, kapohnat dan ho joh, kakinep dan ho joh hi kaga tahlang ahi e.